Dari Master Padepokan Teratai Putih Molinto. Sopo wisi boleh? Ayo. Sopo wisi boleh? Apa ini? Waduh, mati bae. Dila. Inilah Dila. Dila salah satu juga pelatih di Padepokan Teratai Putih Boliyohuto, tuan rumah.